Épi pou ki sa zot ka fè'y o jis? Alò, kouman sa fet? Ben, an fet, an diskitan épi Henri-Émile, i té ka di mwen ke lé sanmdi oubien lé dimanch, té ka mennen ich li fè yol de tanzantan. É ben, té di, a lokazion, envité mwen. Épi an jou, mwen la, mwen ka réfléchi, mwen té ka di kouman, ben, tien, poukwa pa pwopozé jisteman o papa ich fè an ti kout yol épi lé ich yo, piske tou lé jou nou ka atann ke sé lé manman ka mennen lé ich la fè aktivité, épi lé papa, yo la stasion, yo ka gadé foutbol, machin, épi bon, sirtou lè nou ka milité pou pòté lavwa dé pè, sa pa évidan fè yo vini, donk mwen réfléchi a idé-tala pou jisteman pwopozé yo an aktivité pou pèmet yo fè pasé an ti moman épi lé ich yo.